Aquí una fièira de Chastelnòu, escricha en patoès. Coma l'ai viscuda en 43. Ah. Una fièira de Chastelnòu. Te la pòde legir se vòs, eh? Coment se passèt la fièira? E ben, te la vau legir, o veiràs. Non, cossí que ieu seriá d'aqueste caire. Oui. Una fièira de Chastelnòu. Vos vau presentar Chastelnòu. Aquò's una pichòta vila que se tròba a la cresta d'un truc, e sobre aquela montanha s'es passada una batòsta de defensa contra los angleses. En efèt, lo famós breton Bertrand du Guesclin, que lo sonavan lo Grand Conetable, s'i fotiguèt una brava plomassada amb los angleses que se cresián chas eles, caçablèu. Du Guesclin ganhèt, mès i aguèt talament chald que beguèt tròp de la bona aiga fresca e, sens se mesfisar, ne croquèt un pleuresí e ne moriguèt. Bèlhs còps pus tard, i faguèron una brava estatua de sabe pas quantas tonas qu'es plantada al mièg de la plaça del Vielhar. Amai, parí qu'un còp per an lo davalan de son apesason, sabe pas per de qué, vos o vase dire coma m'o an contat a l'aurelha, pareis que quò seriá per lo faire pissar. Tot aquò me mena a vos parlar d'una fièira de Chastelnòu dins las annadas 1943. Èra de costuma que, quand avián achabat de fenar, d'anar a una fièira de Sent Anna lo 26 de julhet, o per Sent Privat, que es a l'entorn del 20 d'agost. Aquel còp, aquò se trobava per Sent Anna. Pardon. Amb nòstre vesin Pierre, mon pèra e ieu, qu'aviái d'aquel saisí una quinzena d'ans, partiguèssiam de bon matin, vèrs las 5 oras, per la fièira. Prenguèssiam los buòus grands que n'aviam pas pus besonh, e Pierre menava tanben los sieus. Nòstras bèstias èran pas jonchas que, un còp vendudas, auriá chalgut portar lo jo sobre l'espatla per revenir a l'ostal. Aquel qu'a pas jamai portat un jo d'un bon parelh aurà de mal vos comprene. Seguissiam pas gaire las rotas e fasiam tirar per las charras. Per nos acorchar, entringuèssiam de traversar lo truc de la Margerida, laissèssiam de caire los Taueirons e delant lo ranc de l'Oveta. E anàviam sortir a la boa de l'Islandés, a un endrech qu'avant apelavan lo Mas de Borrelhon. Aquí seguissiam la rota jusca lo dessota Arsenc, a la bròa de las tèrras de la Recusa. Preniam amb nòstres quatre buòus a gaucha un chamin que traversava e lonjava lo Chaporon. Un pauc pus luènh, que vau traversar la ribièira, a un endrech que s'apelava Las Passas. I aviá aquí de pèiras abiaissadas per saltar de las unas a las antras, las bèstias gasavan. Pièi tiràviam vèrs lo Pont Rodion e preniam la còsta, que sobre pas quantes quilomèstres nos menava, mai pas sens susar, jusqu'al calvaire de Chastelnòu. Tanben siam pas bien luènh e arribèssiam al Vielhar. Lo placièr que nos avián dich que nos esperava èra aquí per nos plaçar e reçaupre lo drech de plaça. Èra entorn de 9 oras del matin e me sovene que mangèssiam un pauc de çò que las femnas nos avián metut dins la museta. Ieu me virave un pauc de tot biais. La plaça èra gaireben rodada de bistròs. Belèu una quinzena. Uèi, belèu ne demòra pas que un. Nòste prefach èra pas de los faire totes, a mens de faire un vinatge en cas de venta. Passèssiam tota la jornada sens gaire de mestradar. Mon pèra disiá: «Aicí las pachas començan pas que lo vèspre.» Mès lo vèspre arribèt e aviam pas vendut. Pas mai Pierre que nantres. E chaliá parlar de tornar a l'ostal. Aquò fasiá 25 quilomèstres, mème chamin per anar a Aumont. Mès aquí l'òm fasiá mai de rota. Quitèssiam Chastelnòu sens istoèras, entrinquèt de se faire nuèch a Arzenc. Al mas, ataquèssiam la montanha e èra nívol coma la peja. Sabe que Pierre atapèt la coeta d'un de sos buòus e la lachèt pas plus jusqu'a l'estable. La bèstia seguiá son rai de pista, a part un de Pierre que se perdeguèt. Lo trobèssiam lo lendeman matin, s'èra pas qu'un pauc escartat. Encara pense a mos pèses, d'aquel temps siam pas bien chalçats, mès siam uroses, e chantàviam, qu'al jorn d'uèi tot lo monde plora. Ane, adissiatz, lo còp que ven vos en contarai un pauc mai. Se pòt ganhar. E se pòt ganhar.